आप मुई देरी नी करिम, कियांते बोले आरो कलाकार दादाला छेकरा बाकी, देरी नी करिम। मुई गचा सुनुवा चाहचु, गचा सुनाने छोटो मोटो आजको मात्र, कम कियांते बोले हमार आरो कलाकार छेकरा, अमाको भी टाइम दिवा हबे, अलार ताने मुई छोटो कहवार चाहचु। सुन्बन गचा, सुन्बन? थ्याङ्क यु। देखो, देखो, हजुरला सरम छैनी, कुन्डा चेंगरा, कुन्डा चेंगरी चिनाइ जाछे नि, उपररा उपर, तलरा तल सर्दै जाछे। बेटी छुवाला बु देख, पेन जामाला क्या पिनेछे? मुखखान देखले नसालु, गटे कामला चालु। मुखखान देखले नसालु, गटे कामला चालु। नसालु बोला सामानला मात्र बिकाले, केनको बेनी हाटत बिकाबे आलु। चेंगराला कोनु कोइना, चेंगराला जि मखना हन, चेंगराला बारे बि सुनन। चेंगराला कुछु कम छैनी, घरत बाप मार कथाला धर्जा करेनी। चेंगराला कुछु कम छैनी, घरत बाप मार कथाला धर्जा करेनी। घरत जाए कहचे, बा मुई जासु डाको पर धाम। घरत जाए कहचे, बा मुई जासु डाको पर धाम। धाम ताम कोइसना नि जासे, बगान हाटत जाएने चेंगरीला जिस्वर काम। चेंगरीला कहचे ओय, चेंगराला कहचे खोय, किदे मांगेचे पताइ नी छे, मुई तो कहचु आप मुख हतना लार बार अछाइ नी छे। हस, धन्यवाद, अदान मात्रे।